Pèmèmaq nv̀mchvng rìé, dèyaq gø kàngpè mòngkà taqlv́m dvgø̄shàí mvshǿl kà vgò nø rvcv́ng cèrìò kv́mnøt wa we shǿl íe. Mati 10 tut 28 ciq, 1 Piter 4 tut 15 ciq kèní 19 ciq, Yaku 4 tut 12 ciq taq vl we mvshǿl kèní nònggùn lushìlv́m we í. Darì AD 200 mvzuqnǿng dvgvp gø wa tǿò we móng akvt nø bindit English kàí nø France a lò we rvgaq kèní dvbùshv̀ngkà dvshvng we tiq gǿ Lyon a lò we wamà svng tuq yà ngì. Wegǿí nø Venus mì wamà taq shvngø̀mré shvzøng yà ngà. Shvngø̀mré te nø vzìng lú ngì. Wedvgvp gø rvgaq ø rvcv́ng cèrì kaq svng dvshá dvki wàò nø sha nò we wa yà ngà. Pvgayv̀m ga bv̀nlì rì chø̀m tø̀ngnø tø̀ngnaq rì gurò høqshaq vtshì yà ngì. Vsvng rì rvcv́ng cèrì kaq shvnip shvna lò we zø̀ngrì zø̀ngrvt wàò nø sha nò we vsvng dvgá nvng màzø̀mlv́m høq vgá mò nø dvkiò we wa yà ngà. Rvcv́ng cèrì kaq nø dvgá mvkv́m mvnoqshì rìí lú ngí waq mò we vdiq mò taq mò sha nò we dvshá dvré tø̄lí píò nø tø̄lò we yadø dvkiò wa yà ngà. Svmií vkatlv́m sórì datcì rìí nìò nø wá rò vrá vdá we rvcv́ng cèrì mvgàm rì svng nø angmaq dvzømshú shuq rìí nìnà zè we kangkì tung rvgaq vgi zè we rì rvgaq vrú ngò dvca ngò nø shá dvré dvkiò nø sha nò we vl yà ngì. Yalòng nø Yesu kaq svng kv́m nø noqshì we rvcv́ng cèrì kaq dvshá dvki wàò we í yà ngì. Inìgø angmaq kv́mnøt gvzà te nø vl yà ngì. Vrá kangpè Yesu kaq kv́m we vsvng rì nø vzaqshì we kv́m we nøt kèní døngdøng wa rip nø tung taq rú ngò vdiq mò sha nò nìgø kv́mnøt dv̀nzø̀ng yv́ng kèní kangpè vdóngø shanshér pvlàcè shvre wáshì nø shí kvmshì høq kv́m yà ngì. Wedø dvshá dvki wàò we taq Blendina wa nø tǿò we tiq gǿ gø vbá yà ngì. Wenila taq Roma mònggàng ø mò we Roma inbaya taq ø Markus Aurelius í nø gvray noqshì rì rvcv́ng cèrì kaq gvzà dvshá dvki vrè yà ngà. Tung taq rú ngò we cǿngcǿng dø tung chø̀m taq shvngbe be rú ngò deqò nø tiq gǿ gø mvlutshì dø shvt yà ngà. Shaq vtøng høqshaq cǿngcǿng dø we nv̀mbø̀ng màvl we rvgaq rú ngò nø sha nò we wa yà ngà. Tiqmaq svng nø shv̀m shv̀mtùng shvwà rò weí yì mò nuqò gvzà dvshá dvré wàò nø dvkiò nø shì yà ngì. Mvshì we 48 gǿ svng nø Roma du mvgàm rì cìldù rì shvbyolv́m nìnà zè we tung vdòng taq vshvt dvzá rò nø dvki yà ngà. Wedvgvp 48 gǿ yv́ngø Blendina wa we yamècè chø̀myoré gø tiqmè vbá yà ngì. Ang vbá we nø Lyon òn shvngø̀mré kèní Asia móng svng shvriò we lèga kèní sháshì we íe. Lyon wamà kèní dvzv́rrì màvl dvgvp cìldù Gilead nvng dvrá vjìrì duqv̄m vør vní í nø rvcv́ng cèrì kaq tung svng róng bǿà wae. Angmaq dvhø̀ taq dvzá rò rì tuq ráì kvt vsvng rì svng gù nòe. Wekvt Blendina angkàng gǿ gø rvcv́ngcè tiq gǿ ni íe wae. Iwe wepè nø goring dø í rvt vshuq mècè kaq goò nø shvlo bǿà wae. Wemècè nø góng mv̀rshv̀m pvng yv́ng taq yv́ng yv́ngrà gø màvl màzaqshì høqshaq dvshá dvki wàò nø vdø̀r yà ngà, vdv̀m mvrí yà ngà. Kv́m vsvng rì nø vtv́ngshaq mvhøt we angni í yà ngì. Wedø rvcv́ngcèrì kaq dvkishú wáshì rì nø pàwá yadø vsvng kaq shvt we dvshá dvré bv̀nlì wá vdu we wò lòng vdè gø mvcíngshì høqshaq bø̀n yà ngì, dvdv̀m mvrǿnshì høqshaq í yà ngì. Yalòng nø vsvng shvt we rvcv́ngcè Kristu vsvngrì kaq dvshá dvki wàò we nø cáng Satan pè mvgvm màshvla nøt kèní íe wa lòng sha lúnshìe. Vrá laión wamà øpkv́ngrì yv́ng kèní Roma mònggàng svng dvtáò vrūò we taq Kristian wáshì rì svng vgo tut nø shvtlv́m rvcv́ngcèrì kv́m we tvrà vtoò rì kaq gø shvtlv́m màto mvkv́mrì kaq nø shvlàng shvlutlv́m vmíng zíòe. Roma móngdàn vsvng í we rvcv́ngcè wáshì kèní werì svng gø vgo tut nø shvt yà ngà. Dvgá móng vsvng í we noqshì kèní nø vdip nø dvm shvriò dvki yà ngà wa vmíng wa lv́mrvt vmíng zí yà ngà we íe. Wedvgvp Blendina nø shǿngtø̀ng taq dvchu ngò nø nìnàrìí dvkéò nø dvkiòe. Dvgá dø ang rvmnvng rì gø gvray kaq la mvkv́m ra dø kv́m màzaqshì dø dvshá dvré dvkiò we íe. Iwe wemècè svng ang rvmnvng rìí yà ngò we nø kàngpè Yesu wurgáng tø̀ng taq vdè mvrà rvt shì yà ngì lòng svng lè nø dvda mò nø kv́mnøt mànǿn dø vl yà ngì. Wemècè svng nø nìnàrìí kadv́ngte góng kèní bùshøng vngà nìgø mvké yà ngòe. Wekvt shǿngtø̀ng kèní kaò nø tūng taq vrá rúng yà ngà. Tūng yv́ngø vsak vbat 15 nǿng wa í we shòlaq ré cè Bantikas nvng tūng chø̀m taq tiqdø vhømá mì wae. Dvgá vsvng rì gø dvshà we tvrà kàngpè Yesu tvrà vní vrv̀m angmaq vdòng taq shø̀n yà ngà. Vrá angmaqò kv́mnøt taq gurdv̀ng cáng pvrà rì noqlv́m dvzà ngòe wae. Inìgø nøt mvlíngshì mvposhì dø kv́mnøt shvdøngshì taq sórí angmaq nø vl yà ngì. Blendina nø vdiq mò we nìnà ngvzè rìí dvkiò nø dvkéò we dvshá dvcø a lò we shǿmgún rìí dvgø mò nø we vrá kàngkì vgi rì vlè nungwà rì zè we mv́rdv̀ng ngaqò gu rò we wàò nìgø tø̄nshì nø gvray kaq kv́mnøt ní shì yà ngì. Tiq lvbán vdóngø ang góng svng dvshá dvré dvkiò sha nò nìgø ang nøt vdóngø dvbù we mv̀rshà mí kàngpè Yesu svng yv̀ng yà ngà. Rvcv́ngcèrì nø kv́m bǿò ke vrá zun longe wakà angmaqí táò rvtnø vmíng vkv́ng vl we durì mvgàmrì vsúyaq rìí nø werì shì vnàng vbàrv́m kv́m mvdaq svmií wv́r we mø̀íni nìnàí dvké we wá ràe wa nø vmíng zíò høqshaq í yà ngì. Yadø wàò nìgø Roma koqkv́m pè bàn taq rvcv́ngcèrì nø gvray kaq kv́m we nøt kèní shvdøng shvngv́ngshì yà ngì. Dèní nøngmaq gø welòng dø kv́mnøt v́l ràe wa lòng cv̄nshìlv́m vrìng we yayv́ng na ròe pamvra.